ใจแห่งมันเจ้า หื้อได้พ้นจากเสียยังที่ยาก หื้อได้พรากเสียยังที่ทุกข์ หื้อได้ถึงสุขสามประการนั้น จุ่งจักมีเที่ยงแท้ดีหลี บัดนี้ใคร่หื้อเป็นถิระมั่นแก่นแน่นหนาไปจากใจมูลศรัทธา จึ่งจักได้ตกแต่งน้อมนำมายังทักขิโณทกัง น้ำหยาดมาหื้อ ไหลหลั่งถั่งตกเหนือหน้าแผ่นปสุธา อันหนาว่าได้ 240,000 โยชนา เพื่อจักหื้อเป็นธรรมสักขีสักสีแก่เทวบุตรเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ครุฑ นาคน้ำ ไอศวร กับทั้งนางติดเตียดแก่ธรณีในหนังสือสาลีกุตา มัจจุมารราชท้าว 32 ครู ท้าวเอาท้าวจตุโลกทั้งสี่ ทั้งหลายมวลจุ่งมากดเอายังลาย หมายเอายังชื่อ แห่งเจ้ามูลศรัทธา ไปต้องแต้มใส่ไว้ในสุวรรณอักขรปัตตา ลานเงินลานคำ สนามจำจื่อไว้ใกล้ต่อหน้าและแต้มตา ฉายาวา อีวา เป็นพาดุจดั่งลมและเงาไปกับเนื้อและเทียมตนทุกพา ว่าจะนั้นอย่าได้ขาดได้คลา นั้นจุ่งจักมีเที่ยงแท้ดีหลี ด้วยเตชะกุศลนาบุญคุณทานทั้งหลายมวลฝูงนี้ มูลศรัทธามากระทำบำเพ็งไว้แล้ว ก็ขอหื้อได้ชวนกันอยู่ดีกินหวาน มีทีฆาอายุมั่นแก่นยืนยาว ได้วุฒิจำเริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสมบัติ ยศสมบัติ ลาภสมบัติ นั้นจุ่งจักมีตามดั่งบทคาถาบาลีว่า Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassantu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. แผ่เมตตานะ ว่าจอมนา Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ด้วยเตชะกุศลนาบุญทั้งหลายมวลฝูงนี้ จงไป จู้ไปจอด ไปรอดไปถึงยังจิตตาดวงวิญญาณของอูจอโมออง เวียงปางช้าง ผู้อันได้อนิจกรรมไป สู่ปรโลกภายหน้านั้น ขอให้มาปีติสาธุอนุโมทนา ฮับเอากุศลนาบุญทั้งหลายแล้ว ขอให้พ้นจากทุกข์ถึงสุข เสวยยังทิพพสุขสัมปัตติในสัมปรายภาวะด้วยเทอญ สาธุ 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 ยังมาเจียงกัน เจียงกัน เอามากราบทางกัน Āyu vaṇṇo sukhaṃ. วางลงนะ แล้วก็นำมาหั้นนะ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyo sabbasattu vinassantu pamuccati. Sabbabhayā sukittimā subhācāro susīlavā supākaṭo yasassimā va jeti loke sārova asambhito, sīvalī ca mahāthero sabbalābho mahālābho nirantaraṃ. Ehi ehi dhanaṃ, ehi ehi lābhaṃ bhavantu te. Sīvalī ca mahātheraṃ mahālābhaṃ bhavantu te.